เป็นกระแสดราม่าจนได้ เมื่อมี FC แฟนคลับน้องอาอายคนหนึ่งมาคอมเมนต์ในรูปของพ่อจ๋าเจียน้องอาอายไปเบิ่งหมอลำ มาคอมเมนต์บอกว่ามันบ่เหมาะสม ลูกเป็นสาวแล้ว โดนถล่มหนัก จักหนีไปทันหรือบ่ ทักทายสบายดี FC น้องอาอายสกุลนพร FC นกพงศกรแห่งเสียงวิหก มาพบมาพ้อกับข้อยเจบ่าวลาว คลิปนี้เช่นเก่าเช่นเคย ขอยกย้ายชายสวย หนีมาจากน้องธิดาลาว มาเล่าข่าวเกี่ยวกับลูกสาวพ่อๆ แม่ๆ อีกคนหนึ่ง นั่นก็คือน้อง อาอายสกุลนพร มื้อคืนนี้กลายเป็นกระแสฮ้อนแฮง ท่านผู้ชม FC แฟนคลับ บ่แท้บ่ว่าบ่เห็นนางเอกหมอลำไปนั่งเบิ่งนางเอกหมอลำอีกวงหนึ่ง กลายเป็นกระแสฮือฮา FC แฟนคลับมาชมอยู่ด้านหน้าเวที จักจะขอถ่ายรูปนำศิลปินที่กำลังแสดงอยู่ บ่จักจะหลั่งไหลมาขอถ่ายรูปนำน้องธิดาลาว ขออภัย นำน้องอาอายกับพ่อนกพงศกร กลายเป็นกระแสฮือฮา หลายคนถ่ายคลิปถ่ายรูป เอาไปโพสต์ลงตามสื่อโซเชียลต่างๆ นานา จึงก่อให้เกิดประเด็นนี้ขึ้นมาทันที ท่านผู้ชม เมื่อมี มือดีเนาะ เพิ่นก็อาจจะเจตนาดีหรือบ่เนาะ ด้วยความฮักความแพงที่เพิ่นมีต่อน้องอาอายสกุลนพรหรือบ่ เพิ่นไปคอมเมนต์แบบลักษณะคือตำหนิติเตือนไปยังพ่อนกพงศกร ตำหนิติเตือนพ่อนกพงศกรว่าแนวใด เดี๋ยวข้อยสิอ่านสู่ฟังเด้อ นี่นะ ลูกเป็นสาวแล้วเด้อ ทำอะไรพอเหมาะพอควรเถอะ พ่อลูกแท้ๆ เขายังไม่ทำแบบนี้ ท่านผู้ชม ได้ฟังคอมเมนต์นี้แล้ว ในฐานะที่พวกเจ้าเป็น FC ของเสียงวิหก นกพงศกร FC ของน้องอาอาย พวกเจ้ารู้สึกแนวใดต่อกับปัญหานี้ ต่อกับคอมเมนต์นี้ สำหรับข้อย ข้อยจะเว้าสู่ฟังเด้อ การที่พ่อลูกเขาเฮ็ดแบบนั้น มันบ่ได้มีเรื่องหยังแปลก พ่อลูกก็คือพ่อลูก การกอด การจูบ การหอม การอุ้ม การเจีย การเป้ การให้ขี่หลัง มันเป็นเรื่องปกติของพ่อลูกของเขาอยู่แล้ว ลาว ตั้งแต่ลาวเกิดมานี่ อายุก็สิราวๆ ประมาณ 30-40 ปี ลาวอาจจะบ่เคยเห็นที่พ่อลูกเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้นำกัน แต่สำหรับข้อยนะ เป็นคนบ้านนอกคอกนานะ พ่อข้อยก็เจียเอื้อยข้อย เจียน้องสาวข้อย เจียข้อย อายุ 14 ปีก็ยังเจียอยู่ แล้วไปเห็นฝรั่งมังค่า ลูกอายุ 17 18 ปีก็ยังจูบ ก็ยังหอม ก็ยังกอดกันอยู่ มันเป็นเรื่องปกติ แต่คนคนนี้อาจจะคิดแนวบ่ดี หรืออาจจะเป็นคนบ้ากาม ก็เลยคิดไปใส่เรื่องลบๆ ไปคิดไปใส่เรื่องชู้เรื่องสาวหั้นนะ อันนี้สมองของลาวนี่น่าจะมีแต่เรื่องบ่ดี เรื่องบ้ากามอยู่ในสมอง ก็เลยคิดใส่พ่อลูกนี่ว่าไปเป็นเรื่องบ่ดี แนวบ่ดี ว่าซั่นซะ ท่านผู้ชม FC แฟนคลับ มันจึงก่อให้เกิด FC แฟนคลับของน้องอาอายกับพ่อนกพงศกรเข้าไปถล่มคอมเมนต์ทันทีละ คนนี้ก็มาตอบว่า อิจฉาติยาย ว่าซั่น คือทรงยากแท้ ว่าซั่น คือทรงยากแท้ มันบ่เหมาะหม่องใด ขี่หลังซื่อๆ นี่เฒ่าแล้ว อย่าไร้สาระ ว่าซั่นเด้ คอมเมนต์นี่ก็บอกว่า ไม่เห็นจะมีอะไรมากมายเลย ผู้ต่อมาก็บอกว่า เบื่อจริงๆ พวกดราม่า ไม่หลับหูหลับตา ดู กี่ครั้งก็น่ารัก ลูกสาวขี่หลังพ่อจ๋า ใครเห็นก็ว่าน่ารัก รายละเอียดให้ทุกคนไปเบิ่งคลิปนี้ วินาทีลูกสาวขี่หลังพ่อไปเบิ่งหมอลำนำกัน เห็นแล้วบ่ทุกคน ได้ชมแล้วบ่ หลังจากทุกคนได้ชมแล้ว พวกเจ้าคิดแนวใดกับเรื่องนี้ สำหรับเจบ่าวลาวคิดว่าเป็นตาฮักเป็นตาแพง ถึงว่าสองคนนี้บ่แม่นพ่อลูกกันแท้ๆ แต่รูปแบบการปฏิบัติ มันเหนือกว่าลูกแท้ๆ ด้วยซ้ำไป ด้วยความฮักความแพง ลูกไปนั่งตากหมอก นั่งเบิ่งหมอลำ เมื่อยอยากนอน พ่อก็ต้องเจียลูกเป็นเรื่องธรรมดา พ่อเจียลูกนี่มันบุญหัวส่ำใดแล้ว พ่อก็เมื่อยพอแฮงแล้ว แต่อีตนลูก ลูกอยากหลับอยากนอนไปเบิ่งหมอลำ ก็เลยเจียลูก เห็นบ่ล่ะ แน่ มันบ่ดีหม่องใด เป็นหยังคือบ่คิดแน่ คันพ่อนกพงศกรบ่อุ้มลูก บ่เจียลูก ทั้งๆ ที่ลูกอยากนอน ลูกเมื่อยลูกล้า อันนั้นสมควรที่จะเป็นดราม่า สมควรที่จะตำหนิติเตียนนกพงศกรหรือบ่ ท่านผู้ชม FC แฟนคลับ บุคคลเหล่านี้หลายคนก็เปิดหน้าเปิดตาลาวมาเลย แคปเอามาไปโพสต์ไปแขวน โอ้ ก็หลายคนเข้าไปกระหน่ำคอมเมนต์ลาว ลาวก็คอมเมนต์แต่โตเดียวแหละ แล้วลาวก็บ่กล้ามาตอบโต้ผู้ใดเลย มิดเงียบเข้ากลีบเมฆไปทันทีทันใด อย่าเล่นกับระบบเสียงวิหก นกพงศกร เพราะ FC ของลาวอยู่ทั้งสองฟากฝั่งแม่น้ำของ บ่ว่าจะอยู่ทางลาว บ่ว่าจะอยู่ทางไทย อยู่สหรัฐอเมริกาก็ยังมี FC ของลาวคือกัน สรุปรวมแล้ว อย่ามาเผือก เรื่องของผู้อื่น เห็นบ่ล่ะ คนมาคอมเมนต์เป็นร้อยคอมเมนต์ เขาเห็นดีเห็นงามว่าเฮ็ดถูกต้องแล้ว น่าฮักดี มีแต่คอมเมนต์เจ้าผู้เดียว ตำหนิติเตียนแบบบ่พอใจ แบบบ่พอใจ เจ้าอาจจะขาดความอบอุ่น แฟนเจ้าอาจจะบ่เคยจูบ เคยหอม เคยอุ้มเจ้าแบบนี้จักเทื่อเด้อ ยายเฒ่า เอา สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงแต่แค่นี้ก็แล้วกัน ไผฟังคลิปนี้แล้วเห็นคอมเมนต์นี้ มีความคิดความเห็นคือแนวใด ให้ส่งข่าวมาใต้คอมเมนต์ ประกอบความคิดความเห็นช่วยกัน ฝากทุกคนกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ เพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไป ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณา เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวของศิลปินคนใด ให้พ่อๆ แม่ๆ FC ตั้งตาเอาไว้ให้ดีก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี